Insung Maicham, October tarik 21. A thupi: Ei hukdok lo ding himaleh. Changtel: Daniel bung 3 chang 17 le 18. A na ka seppiak uh Pathian chun meipi kuang lak ah leh nangma khut ah kipat ei hukdok thei ahi chun ei hukdok mai hen. Ahinla, a chuti lo tâk leh le, Aw lengpa, la Pathian na chu sêm pua'ng kau, tiu in, la sana milim siam chule ho diak lo ding ka hiu ti he ta'n, ti'n a dawnhu tau a. Babulon leng lal Nebukadnezzar chun sana milim a siam chu Babulon mi zosia'n chibai bûk dingin thu a pia. Sadrak, Mesak leh Abednegote chun chibai a bûk nuam lo ziak un, hâltuina meipi ah pailût dingin a um ua, himaleh, a jam him him lo uh ahi. Lengpa kiang ah chun, A na ka sep uh Pathian chun meipi kuang lak ah leh nangma khut ah kipat ei hukdok thei ahi chun ei hukdok mai hen. Ahinla, a chuti lo tâk leh le, Aw lengpa, la Pathian na chu sêm pua'ng ka tiu in, la sana milim siam chule ho diak lo ding ka hiu ti he ta'n, a ti in a dawnhu tau a. Pathian hin bang gual haksatna leh buaina a pat in le ei hukdok thei hi ti a he chian ua, a gingchau, a ginnau hi a lopi ma ma hi. Pathian chun hukdok lo ding hita leh le, ama phatsan ah pathian dang chibai bûk sâng hen thi le a têl zo ahi. I ma ua haksatna, buaina, sukgentheina leh thina le hung tung thei ahi. I kinep lo leh i ginlona lam a pat in le thepna, haksatna tuak thei zing ahi. Bang gual haksatna leh buaina, thepna nasa tak hung tung maleh, Sadrak, Mesak leh Abednegote lawi chan gual ah Pathian in ei hukdok thei ahi ti gin phot a poimaw a. Ei hukdok lo ding hi ziang leh le, ama â ding ah ginum zing thei dingin kisiam hitiu.